नालुंग सगनुर आटुम कुटुम सेड़ सगा सोरियाल दारियाल आनिगी मावोर राजालीर मोक्सलीर देशमुखलीर नारनाटनूर वातनूर पाटलाल देवरी महाजन गट्याल आनी मागा इद सभातुन ताकुसीवाल डगुर पेदल मायनाल आनी बेरेंक मावोर अर्जु साहब आनी मावोर एमएलए साहब, आमदार साहब, राजू तोड़ेशे वनगिरे नन कोटि दंडोस मुजरा कीसेक। राज लोकुरकुन राज मुजरा, देव लोकुरकुन देव मुजरा कीसेक। अलम कलम तालीम तगसीम कुरनास मुजरा दंडोस मुजरा कीसेक मीकुन। कि नेंडु हकीम कदीम कुन सूर्यवंशी राजगोंडग मरटु जन्म वाताट। इद जन्म तगा, इद सृष्टि तगा, माक सृष्टिकर्तल भगवंतल बदांदु। आनी मरटु माक बुद्धि ज्ञान ज्ञान सीताम पेन बव आंदंग इनवालिक माक समदिर के 12 अवुस 12 पुनविनगा मरट तीसेक तुंगसेक वासेक मंतट। कि नेंड इचर उंदी करे मासेक मंता, पहांदी कुपार लिंगाल आई, श्री शंभु महादेवल आई, जंगुबाई आई, कि नागोबाल पेन आई, इन अनेक मावांग पेनक समदिये, 33 कोटि पेनकनूर मरट बुपियलीर इनवाल उंदी वेडिलकनाल वड़कसेक वासेक मंतट, कीसेक वासेक मंतट। नेंड अवेकना चरित्र वड़कले वातट, अवेकुन मरट जो करल बतल आंदु, लबड़ बतल आंदु, उंदी सेती तगा मरट गोंजी कियन लासी वातट। कि कड़ाकुन केड़सी वाटवाल, अनि पेरेक विजातुन इरवाल। अनि मावुर वेडिल कित्तेर कि उंदी मदुन पीवाल, मदुन निपुसीवाल, मदुन निपुसीतेके अद मदुन तगा पाती ताकनतंग कोंदांग बत्ती। अविकुन मदुनतुन मला तुड़ुसीवाल, जोना बोंडकना बोंडक। अनि बूसना बूस बदेना दायन इंजेके ने वेले वेले लोकुर राष्ट्र, तेलंगाना, महाराष्ट्र तलगिरे डगुक डगुक विद्वानकु वातेर। पेंदा पूजा कीवालिर वातेर, ज्ञान ज्ञान वालिर वातेर, वेले वेले करितुर मायनलिर गिरे वातेर। इव चरित्र वड़कना नालुंग सगनांग चरित्रानगा क्यारिफाइड कियना इवेकनगा वेहाना तोहना इंजेक इतेके। इव उंदुंदी चर्चा आयन इंजेक इतेके, सेलेतेके 8 8, 9 9, 10 10, 11, 12 12 रोज। पांडी कुपर लिंगने 12 रोजकु लागता मेरे। मावर ककड़न 24 रोजकु लागता मेरे। इवेकुन करिकीयल लासी। आनी बेरेंकी मावर देवारिन 48 रोजकु लागतांग, 48 रोज। ते मरट गैरी मायनलीर आंदट, माक 48 सालक लागनुंग बतली तन नाक करे मासेक मंता। इनके इनके मिराट क्यारिफाइड कियना कियने इतेके। नीवा मंदगा निमे इतनी पीसी मंती, ना मंदगा नना पीसी मंतन, ओना मंदगा उंदी पीसी मंता। इनके बाई वड़कता। इव इनके कथा पुराण वड़कते गिरे माक अर्थम आसेक सेलेंग, करे मासेक सेलेंगे। नमट बारी तक इतकी वो 12 अवुस 12 पुनवी, आकाड़ी, पोरा, अकुरपोक, दिवाड़ी, कार्ती, सट्टी, पूस, माहो। इवे कनीसम महीना वेहट इतेक मावा कोया जाति तगा महीना वासेक सेलेंग। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त इंतेर बती। आकाड़ी, पोरा, अकुरपोक, दिवाड़ी, कार्ती, सट्टी, पूस, माहो, दुराड़ी, चैत, बावे, बुड़ बावे। इगे बचवीरकुन वांता अनी बचवीरकुन वायो वेहट उन्दी जोका कई तहट। इव महीना, 12 महीना बचवीरकुन वांता, इंदले अनी बचवीरकुन वायो। मजे बच्चर वेले टुट्टी मंतट इगे, सेलेतेक नूटगा 10 परसेंट महीना वाइले ने। इवु कत्तांग पूरा इनके जंगुबाईना कत्ता आई, नागबाना कत्ता आई, पेरसा पेंदा कत्ता आई, लिंगोना कत्ता आई, इवु कत्तांग सेले सेलेतेक वेडिलकु दंता कत्तानगा, सेलेते बवे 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 कत्तानगा गिरे उन्दुंदी दिया, रंड रंड दिया, मूंद मूंद दिया, काली कांकलीना पाटा वारतेके उन्दुंदी दिया, सियो सियो रात कत्ता वारवाल मंता, सियो रात पाटा। इद सियो मिनटनगा मीकुन क्यारिफाइड बतल सीनिर, बतल अर्थम आया। नेंड बाराकाड़ी करुसल लासी कांडीरकुन बहन कींते। नेंड उन्दी उन्दी सब्जेक्ट उन्दी मरट बदेगिरे ओर उन्दी करिसेक मंतोर इतेके, उन्दी मीडियमनगा बच्चोंग सब्जेक्ट मदंता। उन्दी तेलुगु गिरे मदंता, उन्दी इंग्लिश नगिरे मदंता, उन्दी साइंस मदंता, उन्दी सोशल मदंता, उन्दी गणित मदंता, ईन उन्दी वोकेशनल मदंता, उन्दी जनरल नॉलेज मदंता, अच्चोन कीस उन्दी ओना करिवालिदु। ते हानि प्रति उंदी मावतगा गिरे अनेक रूपने तान उन्दुंदी मार्गने उन्दुंदी सरिते उन्दुंदी तानु परिशोधन मंदंता। ते आतल इच्चर उन्दी दियाते आयरी तक नाक ते करे मासेक सेले। किरण मुंदी इंगी के मनकाट तिजेक गाट बोरे सीवल मत्तेके नेंड सोड्डी का नेंड गटका मेटेन ते करवास्ते तब्बिर आसेक मंता। अदेन लासी नंगा बोरते बापे इंजेके इत्तोर की इनु तन सारितोर बोरे यायतवारे, ई महिना तुन उंदी जोक इत्तेरे। आकड़ी तुन उंदी महिना तगा, अद आकड़ी महिना तगा गुत्तना, अद आकड़ी तुन बतां बतां की इंतेर। आकड़ी बहन जन्म माता, आकड़ी बहन पुट्टा, बति विचारा तेनवल तान गुरिंची। पोरा तुन बतां बारी, अकुर पोकुन बारी, दिवाड़ी तुन बतल नेडिन के बावे महिना मंता, बावे महिना तुन प्राप्ति मावा कुटुंब तगा पेरसा पेंदुन गुरिंची वड़कना। पेरसा पेंदुन गुरिंची वड़कना। ते मराट पेरसा पेंदा जो पंगत मंता, बति पंगतुन पेजई संगत सेल्ले। सभा मंता, सभातुन पेजई राई सभा सेल्ले। तिनवल सभा मंता। बति तान राई सभा सेल्ले नेट बा, सभा तिनवल सोडीवल। कोट बारले ता जाले। ईतल गिरे इनके नमट प्युअर गोष्टिंग कोयांग वड़कसेक वासेक मंतोम मा तेलंगाना तल। इनके वेल्ले लोकुरकुन बचविरकुन कोया गोष्टी वासेक मंता, बचविरकुन मराठी वासेक मंता। कोया वासेक सेले, मराठी वायो, कोया वायवालिर कई ताट उंदी जोका। कोया गोष्टी मावा गोंडी। मराठी, मराठी मला समजते। अदेन लासी मीकुन नमट वड़कनेके मोका कोयांगे, मराठी वासेक मंदार कोया वायो सते कानी गिरे, मी मुन्ने वड़कले मागिर इदवांग। ते वेल्ले वेल्ले प्रति उंदी चरित्र मंता, इन वेहवालिर माके अरुंदीतुन वेहान लासी गिरे तैयार मंतेर। बति नाकु महाराष्ट्र तगा वेल्ले वेल्ले सूड़सेक मत्तेके, इव बारा पुनविन तुम सेक सेलिब्रेट मिरट नंगा बाई इंजेके इत्ता। बाई करेक्ट वड़कते इंजेके इंतोन नना। किके वातेके वेल्ले वेल्ले मावा गोंडी धर्मतुन भूले मासेक मंती। जो दुसरो दुसरो तुन पीसिन मावा पेरसा पेन दगा भेटी, तुम्मु, कारुन कीवल गिरे, इव कोया मरुंगसेक मंती। नमट इके गड़चिरोली तगा ने नंगा गड़चिरोली तोर बाप गिर बोरते वड़कतोर, चोप्पड़ वड़कतोर। गड़चिरोली तगा सोत्तेके पेरसा पेन मीवा बगा मंता इंजेके इत्तेके पेरसा पेन मंता। बति तुम्मुम कारुन कीसी तुम बगा वोंतिट इत्तेके वोरु मराठी ने वड़कतोर की आम्ही ते कारुन गिरुन काहीच करना, ते पिंडिता पिंडिता गोला कीसेकुन उंदी गोडा कींतोम, ते गोडावरच आम्ही पूजा करून, गंगाला कुठे लवनीला जाऊन, त्याला सोडते, कुंकू हळद टाकते, अन वावरात काहीतरी एक कोंबडी कापून, तिथंच तुम देते इंजेके इत्तेर। इद आंदु बतल मावा सांप्रदायम। इव कोयांगे मरुंगसेक मंतिट ते नाड़ी वासेक वासेक मीकुन कोइतुर आयुर, वीर गोंडी धर्मतुन पालन कीसेक सेलुर, वीर गोंडस आयुर इंजेक मीकुन टेंडसी पेकी कीनिर। कोयांग गिर मीगा वेल्ले वेल्ले लोकुन इनके डगु डगु वड़कंतोम इंजेके इत्तिट, बोरी मंदारी ते वड़कंतिट, बोर बाई मंता इगे बति। कोयांग जो कांडी कोयांग वड़कसेक सेलुर, गोंडी भाषा वड़कसेक सेलुर। बद्दे गोष्टी गिरे इनके मिरट मातृभाषा गोंडी धर्म नंगा वड़कसेक वड़कसेक इत्तेके गोंडी धर्मन एरुसी भाषा सेलवेके सोत्तेके मीकु वेय्ये बावन मरुंगता। इनके गोंडी भाषा इतले वेल्ले मरुंगते। इंग इनवा बति नेंड गोंडी तगा मागा कट्टुबड़ी बतल मंता। नेंड गोंडी धर्म तगा पेरसा पेन मंता, अवल पेन मंता, भीमल पेन मंता। जो बदेगिर मावा संस्कृति संप्रदायम मंता। मर्मिंग गिर मंता, ते मावा धर्म तगा दोत्रे पोंडना इनवल मंता। दोत्रे पोंडना, आनी तलत रुमाल दोहना इनवल मंता। इगे बच्चविर वेल्ले लोकुर बच्चविर दोत्रे पोंडता। इगे गोंडी धर्मतुन एप्पुडु पोंडवा। बति नेंड मावा धर्म राई सभा इंजेके इरता, गोंडी धर्म राई सभा इंजेके इरता। अगा लिही कीतेर की सेलेते मराठी धर्म राई सभा, सेलेते हिंदी धर्म राई सभा, सेलेते तेलुगु धर्म राई सभा इंजेके ते लिही कीमकी की। ते वातेके मरट गोंडी धर्मतुन पीसी वातट की, गोंडी धर्मतुन इच्चुसे मरुंगसी वातट। दोत्रेंग अदेन लासी बगा गिर गोंडी धर्म राई सभा इंजेके मंदार, गोंडी धर्मतांग चर्चा मंदनुंग, गोंडी धर्मतुन गुरिंची वड़कवलिक मंदनुंग ते दोत्रे पोंडसी कंपल्सरी अंटिट वायना। इवे मरुंगतट इंगा नेंड बोर चुडुकल वाता गिर दिसंतोरे, बोरे मरटल वाता गिर दिसंतोरे, बोर बतल चुडुकल बतल बोर आंदुर इत्तेके। ते मीकुन गलत गिर वाटे माया। बति इव मरुंगतट बारी तेके मरट डगा मरुंगतेके दाकट ते कांडीर पेगिरने नाड़ी व्यवस्था बहन आया। मीका मर्मी मत्तेके मर्मिन गिरे इनके पैंट के केरुसींतिट। तलादुन टोपी केरुसींतिट। केरुसींतिट किसे ने। ते मर्मिन ते कनीसम मर्मिन नेटी तेरे मावा रुमाल दोहवल मंता, रुमाल दोहना की। मर्मिन ने